ئەسسالامۇئەلەيكۇم. ۋەئەلەيكۇم ئەسسالام. ئۇكام، ئۆزىڭىزنى قىسقىچە تونۇشتۇرۇڭ. مېنىڭ ئىسمىم كامران ئابدۇسالام. ئۈرۈمچى شەھەر، تەڭرىتاغ رايون، گۇۋاخانيا شۆچۈيدە ئولتۇرىمىز. سىز ھازىر ۋەتەندىكى ئۇرۇق-تۇغقانلىرىڭىز بىلەن كۆرۈشەلمىگىلى قانچىلىك ۋاقىت بولدى؟ كۆرۈشەلمىگىلى 2 يىل بولدى. تولۇق 2 يىل بولدى. ئەڭ ئاخىرقى قېتىم ئاچام بىلەن پاراڭلاشتىم. نەچچىنچى يىلى؟ مۇشۇ يىل. ياق، 2 يىل. مۇشۇ 2 يىلنىڭ ئالدىدا، لېكىن ئاچام بىلەن پاراڭلاشقان، تۇغقانلار بىلەن پاراڭلاشقىنىمغا 2 يىل بولدى. تولۇق 2 يىل بولدى. ئەۋەت. نېمە؟ سىزنىڭ چەت ئەلگە چىقىش سەۋەبىڭىز ئوقۇش ئۈچۈن چىققانمۇ يا تىجارەت بىلەنمۇ؟ ئوقۇش ئۈچۈن چىققان. ئوقۇش ئۈچۈن چىقتىڭىز. ھە. سىز ۋەتەندىكى ئائىلە ئەزالىرىڭىز، تۇغقانلىرىڭىزنىڭ ئىسمى، ئادرېسىنى تولۇق دەپ، ئۇلارنىڭ لاگېردىمۇ، تۈرمىدىمۇ بىلىدىغانلىرىڭىزنى ئەينەن دەيسىز. بىلمىسىڭىز بىلمەيمەن، خەۋىرىم يوق دەيسىز. شۇ بويىچە تۇغقانلىرىڭىزنىڭكى ئىسمىنى تولۇق دەپ بېرىڭ. مېنىڭ دادامنىڭ ئىسمى ئابدۇسالام ئاۋۇت، پەلەممانىڭ قۇرغۇچىسى. ئۆتكەن يىلى، 2017-يىلى 6-ئايدا كىرىپ كەتتى. ئاپام بىلەن ئاچام تېشىدا. بىزنىڭ ئۆيدە بىر خەنزۇ ئايال بولۇپ قېلىشى مۇمكىن، ئۆتكەندە رەسىم تارتىپ ئەۋەتىپتىكەن چۈنكى. ئۆيىڭىزدە بىر خەنزۇ ئايال؟ ھە، خەنزۇ ئايال. تۇرۇپتۇ. ئۇنىڭدىن كېيىن، ھە، ئاپام تەرەپتىن ئەڭ كىچىك ھاممامنىڭ ئۆيىدىمۇ خەنزۇ ئايالدىن بىرسى بار. ئۇنىڭدىن كېيىن قالغانلارنىڭكى شۇ ئاپام تەرەپنىڭ ئاساسەن ئۈچ قىز بالا تېشىدا، قالغان ھەممىسى ئىچىدە. كىچىك بالىلاردىن تارتىپ. چوڭلارنىڭ ئىسمىنى دەپ ئۆتۈپ كېتىڭ. چوڭلارنىڭ ئىسمى ئالدىرىماي دەۋېرىڭ. ھاممىلىرىڭىزغۇ؟ ھە. ھە، ئىسمى. بىرسىنى ئۆلتۈرۈۋەتتى. ئىسمى نېمە؟ شېھىت قىلىۋەتتى. ئىسمى ئابدۇۋەلى. ئابدۇۋەلى، ئىنىسىمۇ؟ ھە. مۇشۇ ئابدۇۋەلى نېمە؟ دادىسىنىڭ ئىسمىنى قوشۇپ. ئابدۇۋەلى ئابلەت. ئۇنى ئۆلتۈرۈپ، لاگېردىمۇ، تۈرمىدىمۇ؟ لاگېردا، تۈرمىدە ئۆلتۈرۈۋەتتى، شېھىت قىلىۋەتتى. قاچان؟ ۋاقتى؟ بىر 4 ئايدەك بولۇپ قالدى. بۇلار ئۆلگەنلىكى ئېنىق. رەسىم بارمۇ سىزدە؟ ياق، رەسىم يوق. رەسىم يوق. قالغانلارنىڭكى، باشقىلارنىڭكى؟ ما يەردە بىر تاغام بار، نەجمىدىن ئابلەت دەپ. ئۇ ئىككى قىز بىلەن ما يەرگە كەلگەن. ئۇلارنىڭكى ئايالىنى 8 يىل. ئاياللارنىڭ ھەممىسىنى 8 يىل كېسىپتۇ، 6 يىل، ئەرلەرنى 6 يىل، 8 ئاي. ھەممىسى ئىچىدە. ئوغۇللىرىنى ئىككى قېتىم، تاغامنىڭكى ئوغۇللىرىنى ئىككى قېتىم قويۇپ بېرىپتۇ، لېكىن يەنە قايتا ئەكىرىۋاپتۇ تۈرمىگە. ئۇ تاغىڭىزنىڭ نەچچە ئوغلى بار؟ تاغامنىڭ ئۈچ ئوغلى بار. ئۈچ ئوغلى ھەممىسى تۈرمىدە؟ ھە. ئۇلارنىڭ كېسىلگەنلىكىنى بىلمەيسىلەر؟ ياكى ھايات بولمايۋاتىدۇ؟ ياق. ھە. ئاندىن كېيىن ئۆزىڭىزنىڭ باشقا قېرىنداشلىرىنىڭ ئەھۋالى قانداق، بالىلارنىڭكى، ئائىلىدىكى؟ بىز تۆت قارداش. مېنىڭ ئاچام 2016-يىلى، ئىسمىنى دېدىڭىز. لالە ئابدۇسالام. 2017-يىلى 1-ئايدا مۇشۇ تۈركىيەدىن ئەسلىدە كەتكەن. زۆرۈر ئىش چىقىپ قېلىپ، كېلەلمىدى. ئەسلى 4-ئايدا كېلەتتى. ئىشلار نېمە بولۇپ كەتكەندىكىن. ئاندىن كېيىن ئاپامنىڭ ئىسمى گۈلقىز ئابلەت. بۇ ئاچىڭىزنىڭ ئەھۋالى قانداق بىلەمسىز؟ ئاچامنىڭ ئەھۋالى، ما يەرگە كەلگەندە ياغلىق چىگىپ يۈرگەن، ئەمدى ئا ياققا كەپ ئېچىۋېتىپتۇ يەنە. ۋەتەندە سىرتتىمۇ، لاگېردا؟ سىرتتا. ئېنىقمۇ؟ ھە، ئېنىق. ھە. باشقىلار؟ ئانىڭدىن كېيىن سىڭلىم بار. ئانىڭدىن كېيىن بىر ئۇكام بار، ئۇلار تېشىدا. ئانىڭدىن كېيىن ئاپام شۇ ئەسلىدە چىقماقچى، شۇ نېمە بولۇپ، مەدرىسىدە ئوقۇغانلىقى ئۈچۈن كىچىكىدە، پاسپورت بەرمىدى. كىچىكىدە مەدرىسىدە ئوقۇغانلىقى ئۈچۈن. ھە. قالغانلاردىن خەۋىرىمىز يوق. چوڭ دادام، چوڭ ئاپام 80 نەچچە ياش. ئۇلار بىرسى ئۇچتۇرپان ناھىيەسىنىڭ، ئاقسۇ ئۇچتۇرپان ناھىيەسىنىڭ شۇجىسى بولغان. ئۇ چوڭ دادام ئەمدى ھازىر بارمۇ يوقمۇ بىلمەيمەن، لېكىن ئۆتكەن يىلى رەسىمىنى كۆرگەنمەن. ئەۋەتىپتىكەن تۇغقانلار. ئۇلار، ئانىڭدىن كېيىن تاغىلىرىمنىڭكى بىر ئوغلى، ئىسمى مەھمۇد ئەركىن. ئۆزى تاغام ساقچى، ئۇنىڭ ئوغلى ئىچىدە، لاگېردا. دادام تەرەپنىڭكى. قالغان تۇغقانلار، بىزنىڭ دادام تەرەپنىڭكى، ساقچى، ھەربىي، ئوغۇللىرى. شۇڭا ئۇلارنىڭ تۈزۈك ھەممىسى دېگۈدەك ئىچىدە ئەمەس، تېشىدا. ئانام تەرەپنىڭكى شۇ ئۈچ ھاممامدىن باشقا قالغان ھەممىسى ئىچىدە، ئاپامنى قوشۇپ. ئۇلارنىڭكى ھاياتى ياكى تۈرمە لاگېرلىقى بىلمەيسىز؟ ياق. ئاندىن كېيىن جەمەتچىلىك ئۇششاق بالىلارنىڭ چوقۇم، مىسال، ئۇلارنىڭكى ئۇششاق بالىلارنى ئۇ بالىلار قەيەردىكىنى، ئۇنىڭ خەۋىرى يوق. سىز بۇ داۋانى ئىلگىرى باشقا يەرگە يازما شەكىلدە قىلغان دەپ دېدىڭىز. سىز بۇندىن كېيىن داۋانىڭ ئايىغىنى داۋاملاشتۇرامسىز ياكى ئىنسان ھەقلىرى، خەلقئارادىكى چوڭ دۆلەتلەر، خەلقئارا كەچۈرۈم تەشكىلاتى دېگەندەك ئورگانلارغا ئەرز يېزىپ قىلىۋاتىمەن دېدىڭىز. بۇ داۋانى مۇشۇ پەيتتە داۋاملاشتۇرامسىز ياكى؟ مۇشۇ پەيتتە ئاللا خالىسا داۋاملاشتۇرۇپ، باشقا ئۇيغۇرلارنىمۇ يېتەكلەپ مۇشۇ داۋاغا بىرلەشتۈرۈپ، ئاللا خالىسا كېيىن شەرقىي تۈركىستاننى ئېلىپ ئازاد قىلىش ئارزۇيۇم بار.